Laiza de hpe n-gun jaw nga ai, tsawra nuwa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning September shata praw 8 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina Onachi shana tang madun sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Hku mung yawng bang mare hte Sunlung mare lapran kaw KIA hte myen hpyen dap ni gasat gala byin ai lam, Ulangba ginwang daw hta kani nam hpam htaw shalai ai masha hpe rim ahkyak la nga ai shiga hte laga shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Hku mung yawng bang mare hte Sunlung mare lapran kaw September shata praw 8 ya jahpawt, hkying 8 minit 20 aten daram kaw nna myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen dap ni gasat poi matut byin ai lam nga ai. Dai myen hpyen gumshem dap ni gaw KIA masat 9 dap dung shawng lam post ginra de htu shadut jinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, minit 30 daram gasat poi byin ai re lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasat poi byin ai hta myen hpyen gumshem dap maga na, hkra gala hkrum ai lam nga ai majaw, Sunlung mare up hkang salang ni hpe shaga makawng la nna mare kata, KIA hpyen hpung nga ai majaw, mare wan nat kau na ngu tsun jahkrit shama ai lam mung na lu ai hte, shiga lawng lam hkum zup hpe matut sakawn ding yang re. KIA masat 9 dap dung ginra hta lai wa sai September shata, praw kaw nna myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen dap ni gasat poi matut manoi byin wa ai rai nna, myen hpyen gumshem dap ni gaw jet nbungli, hpyen helicopter ni hte mung sa htim gap gasat ai lam nga ai re. Lai wa sai September shata 7 ya shani hta mung, Namhpaka maga kaw nna, Kawngsak mare dingsa bum mayan hku, KIA masat 9 dap dung ginra de, htu shadut jinglau lung wa ai myen hpyen gumshem dap, tamma 77 hte tamma 99 ngu, maram lu ai hpung ni, KIA hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin ai lam nga sai re. Sinpraw ginwang ginjaw, Ulangba ginwang daw, KIA masat 27 dap dung ginra hta kani nam hpam htaw shalai ai masha hte dut sha ai masha ni hpe, ndai laman hta jahkring hkring rim la lu ai lam Sinpraw ginwang ginjaw, Pat Jasan Komiti kaw na chye lu ai. Ndai laman rim la lu ai kani nam hpam htaw ginlai masha ni gaw, Munggawng na salang Nhkum Kum Ai asak 22 ning hpe, Yama tawng 200 rawng ai htuk, 1200 tup hte, Malipa ginwang daw rung shawng kaw rim la lu ai, Man Yawt mare na, Awng Hpyu asak 19 ning, Awng Mya asak 51 ning, Awng Myin Htwi asak 23 ning hpe mung, kani hpraw kawk 572 hte, Yama tawng 1000 rau, Malipa ginwang daw, Malipa ningtawn, Hkan Hten mare hku nna, htaw shalai wa ai hpe rim la lu ai re hte, nkau shara ni hta kani nam hpam rim jep lu ai rai tim, masha gaw hprawng lawt mat ai lam, Pat Jasan Komiti ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten rim da ai masha ni hpe seng ang ai ginwang ginjaw tara rung de ap ya sai, tara rung kaw nna mung, ndai amu manghkang hte gindun ai masha ni hpe matut manoi jep joi ahkyak la sa wa na lam, Sinpraw ginwang ginjaw kani nam hpam Pat Jasan Komiti, amu madu salang kaba Nhkum Yaw tsun ai. Rai yang e, ya anhte a galaw sa wa magam bungli gaw, mahkra gaw anhte, lu rim la ai nanghpam Pat Jasan hpung ni gaw, lu rim la ai hpe tinang hte seng ang ai, tara masa rung de ap ai, tara masa rung ni gaw, amu de hpe jep je yang mat wa nna she, lu ai atawng apa hpe gaw, anhte Pat Jasan Komiti rung de ap ai, ap ai re. Ya na zawn kani, lusha masha hte dut sha masha law wa ai hpe rim ahkyak la na matu, ginwang ginjaw Pat Jasan hpung ni kawn mung, dingyang bungli shang galaw nga ai lam matut tsun ai. Ndai hte seng nna, ya yang kachyi mi grau law ai wa zawn re hku re, lai sai 2020 hte 21 ning hta, anhte ndai Covid a majaw, shada hkrum zup hpa re shaga hkat na bungli shang galaw kachyi mi dut dang mat ai majaw, ndai kachyi ya yang kachyi mi wa law mat ai zawn re, dai ten bungli n lu shang kau ai. Dai na ya ndai hpe gaw, ntsa tsang a lam masan hte maren, ginwang dapdung shagu, muklum nga yawng hkra hpe e, Pat Jasan ndai hpe e, madung n-gun dat sa wa na matu, Sinpraw ginwang ginjaw Komiti kaw nna lit tsam tsun ai hte maren, ten tup bungli shang taw nga sai hku re. Sinpraw ginwang ginjaw kata 2022 ning, January shata kaw nna September laman rim la lu ai kani nam hpam ni gaw, kani hpraw kawk 1623, Yama tawng 357553 hte, ya zaw hpan tawng 113 rim la lu ai re lam shi sawk Amun tang madun da ai. Pudau Sinpraw hkran ginra nga mung masha ni gaw, lai wa sai ten hta bum yi, mam hkauna mam ni grai kaja ai majaw, malu masha pru shadang laning hte laning grai yawm wa ai lam ginra masha ni tsun nga ma ai re. Lai wa sai ten hta gaw, bum yi hkauna mam kaja ai hte bum yi langai na mam shu la yang, lu na sha na matu gaw tsang n ra hkra nga ai rai tim, laning hte laning gaw mam pru shadang ni grai yawm wa ai hte, mam hpun jahten shaza ai hkrung kanu hpan hkum mung grai law wa ai rai nna, madung gaw du hkra ladaw galai shai wa ai majaw re na re nga nna, ginra masha ni tsun maram da ai re. Pudau Lungsha Yang ginra hta gaw, kadawn grai sawng ai majaw, shu la na mam pyi n lu ai madang de du ai re lam chye lu ai. Mam hpun ni hkraw si ai lam ni dai ning laman hta grau byin law nga ai re hte, shagawng bum ga nga ginra masha ni gaw, malu masha hpe bum yi sha hkyen sha nga ai re majaw, ya na zawn byin wa ai masa lam a ntsa, lu sha hte seng nna grai myit tsang ai masa de du nga ai re. Shagawng bum ga ginra hta tam lu tam sha, shang gumhpraw lu ai rai nna, yak hkak nga ai lapran, laning hte laning gaw, mam pru shadang grai yawm wa ai rai nna, hku hku ai masa de du nga sai lam ginra masha ni tsun nga ma ai re. Dai ning kaw nna, Mali Hkrang Wa Lawng ginra hta, yu li yu lut byin nna, mam ni yawng sha jahten shaza ai re majaw, ndai masa hku nga yang, yu li hku hku wa ai masa de du nga ai lam ginra masha ni shana wa ai hpe, shi sawk Shin Praw tang madun da ai. Shiga ni hpe tang madun ya ngut sai re. Laiza de hpe n-gun jaw nga ai, tsawra nuwa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.